Wow, what a worship song. Watawala Bwana, watawala. We, nĩona vaa mũndũ ũkũmbĩa Faith, ngethesye Agnes mũno, nĩ friend wakwa. Mũtavye aendee mbee kũtavany'a ndeto ii kwĩsĩla wininĩ. Ũsu etawa Josephine Ngangi, kana DNA mwenyewe. Nyie nĩthekete vaa ngekala nthĩ, nũndũ ve ũngĩ vaa nũkũmbĩa Faith, nendie vandũ, I went somewhere, maceleb wakaongea mpaka nikasahaulika kama nina exist. Yu etawa technical yu. Yu na ithyĩ twavika vau. Ithyĩ twĩ maceleb, nĩ ithyĩ twĩ maceleb. No anambie kwĩ neso. Ithyĩ twĩ vaa na Gloria Bulinda, twĩ na Peace wa Mulu, twĩ na Florence Mawia, twĩ na DNA. Ithyĩ tuko na story, tũnenge mwanya tũkwina. Kwĩsa kũla aya. Wĩthĩawa wĩ mwini. Mwĩĩtu asa wĩthĩawa wĩ mwini. Ĩĩ, nĩthĩawa nĩ mwini. Pole, masaa nĩ mathela, mwĩĩtu asa, ũka minister ĩsu ĩngĩ. Ati, nikwambie you will pray. Mbona unasema kwisha Kyalo? Mbona sasa inakuuma? Vave mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa Faith, ngethesye that couple, na ũkwĩa mũndũ wĩ Kyalo asisye mbee tũkwenda ũmwona. Tunaweza kuoneka. That is my brother. Ũsu my brother, mwikeze kwa na we, only my brother. Etawa mũndũ wĩ wendi, ndola. Etawa Moses Mutie, ti mwaimũ mwenyewe wasya. Congratulations to them kabisa kabisa. Mũndũ wĩ Gloria Bulinda Alusa, unasema unatuona vizuri sana. Mungu awabariki. Asante sana. Tunashukuru Gloria Bulinda Mukamba Bonoko. Ũla Mũmbaluya wĩsĩ Kĩkamba, no yu we wĩ weketwa kũnengwe title. Kabisa kabisa, vana ve mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa Faith, salimia hiyo couple na waambie wanapendeza zaidi zaidi, waendelee kutumikia Mungu. Tunashukuru Mungu. Vave mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa morning Faith, tavya mwĩĩtu asa aikie vinya ndanesa kũkĩona kĩndũ kĩĩ kĩtawa wininĩ. Vethĩawa kĩnene nthĩnĩ. Ĩĩ, ũmbanie. Tũkĩtĩte kũmbany'a, by the way. Ndũkese kwona kũthi Kanaani ta laisi. Kũu katĩkatĩ kwĩ kũtulwa. But when you keep your trust in the Lord, you will stand. We are not trying to discourage you, but twĩkĩta kũ prepare. No ta mũndũ ũkũea mwana wĩw'a wea. No manye nĩ kwĩthĩawa na mayo. Manye kwĩthĩawa na kwĩtĩwa. You have to be prepared early enough. Agnes, yeah. Aini tũneena tavia, ndwĩvoe, nĩsĩ ndwĩ wa tene. Aini tũneena tavia, kwĩw'a mũndũ akwasya ma full time minister, nyie nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya kũmũtaĩa Ngai. Kuma Monday nginya Monday, nyie nina mbathi. Korona ĩnoka, tũnatungwa nyũmba, ingĩ maitũ tũnavingĩwa nyũmba. Apart from singing, what else do you do? Okay. Apart from singing, nĩnĩthĩawa, twĩthĩawa na business, na tũthũkũmaa ĩmwe. Twĩna chemist vaa Mũtomo, yĩtawa Pamsi Chemist. Wow. Vau mũũanĩ wĩlika kwa chief. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwe ũtũnengae ndawa. Wavika vu, wavika vu, Agnes Kyalo e vau, na Felix Kyalo. Wow. Pamsi Chemist Mũtomo. Yes. Yes. Yu, kwoou Kyalo noka na prescription yakwa naandĩkiwe nĩ ndakĩtalĩ, we nũmanya kĩla ndakĩtalĩ wasolasola. Tũla twĩndũ ndakĩtalĩ methĩawa masolasolete ta tũtuni, inyuĩ mũtũeleawa kũneena ũu? Mwĩkefanyi. Tũtuni tu inyuĩ mũtũmanya. Twĩ savu. Pune mo twĩsa. Pune mo ndĩsa. Onako nenge kamungu some na timonia. Monye nona andũ asu masolasolete ta twĩndũ. Kethĩa ke sawa. We are trained to read that. Tukiwa college. Na ũyu ngoka ngakwĩa nalw'e nĩ mũtwe. Puti sawa. Ngũkwĩa nyie yu, nyie ndina mbesa sya ũthi sivitalĩ, ndakĩtalĩ. Nũĩsĩ ona pharmacist tũmwĩtaa ndakĩtalĩ. Yeah. Mũkatekea. Ndakĩtalĩ, nyie nĩndũ ndawa sya mũtwe. Nũnenge ndawa nzĩa kweli? Na nĩnĩthĩawa na acid. Ngũkũelesya tũmathĩna twakwa tũngĩ. No, that one. Yes. Those are full history. Yes. Teka full history na mwĩtawa differential diagnosis. Yes. Tima na TUS. Tafadhali. Yaani, nĩ mũtangazi. Nĩ kũvathũkany'a mũndũ disease, nĩ kũvathũkany'a mũndũ ndawete kĩna, a complain kĩna, kĩna, kĩ. Yes. So, nĩ kĩna twa arrive kĩlo, kĩlo white. Ti mũkũlya kũlya mbea, punje kwenye mana tichu. Ti mũkũlya kũlya yenge mbea ti pau. Ye mana should be here. Yes. And then when not at least, then I send that person for lab. Yes. Test. Okay. Na yet. Na to interpret timu na timu ita. Na inyuĩ no mũthimaa, ku chemist kwenyu no mũthimaa kana mũkĩtaa kũtũma vandũ vangĩ? Basic lab test that we do. Oh. Basic lab test. In that step, you see, ona Mũtomo, ona Ndetema. Ona Machakos. Pe ila ma Basic. Pe ila sio mathima. Ila marathima maituma Ilovi. Yes. You come to KNH, pe ila marathima maituma abroad. So nĩ that process. Pe ila basic around eight basic lab tests that we do. Isu ingĩ sikenda machine mbingĩ na Kwa hiyo andũ ma Mũtomo mekwatinda maũkũlya ĩĩ anga twĩtetheke ava. Mwĩvu nĩ kwondũ wo. Mwĩeli vu mũmetele tometela. Ĩĩ. Yes. Twĩthĩawa tĩvu. Agnes. Na hujamwambia mambo ya KVD. Yes. Na kando na chemist, nĩthĩawa na business ĩngĩ. Yes. Yes. Ndesaa mĩio. Nũkwona ũseo wa Ĩtawa kũtembea na KVD. Yes. Ũseo wa kũte, we mũlĩve, nyono ndio twa interview ũkĩtwendani. Mũlĩve ya kundi ya ngule zinu. Ũkwona ndo chale, mutino wewe. Na no, KVD. Nĩtwĩthĩawa pia na KVD. Yes. KVD. What is KVD? Nĩ sitwa itũ ya company. Yeah. So, tũtesaa mĩio yonthe ya nyũmba. Wenda masaani, ikombe, isiko, ila sya standard, Thamwesi, ila ĩtawa mama thamwesi. Thamwesi yonthe ĩvu. Ĩĩ, na mbilika. Syonthe syĩvu. Yes. Masilia, pressure cooker, wow. Wow. Anything. Opposite Equity Bank. Yeah. Mwĩ Mũtomo bado? Ĩĩ. Yaani mumĩtile muma ĩtwa Mũtomo? Ndo anda mwĩ na Nĩ mwa atende. Mwĩ no vinga nũndũ wa corona, mwĩtũloke. Ũkethĩa andũ ma Ilovi maiũkwata, andũ ma Mũtomo maiũkwata thamwesi sya Ilovi. Yu Ilovi ĩvu yu. Unaileta hapo. Hapo. Pressure cooker Ũkamba. Kila kitu iko hapo. Ĩtwa pulesia. Ĩĩ. Pulesia cooker. Ĩĩ. Ũkamba. Ĩvu. Iko hapo. Cho Yesu. Amen. A noble woman. Amen. Kujipanga, kujisort. Ĩĩ. Wow, naona masaa matũsembanĩtye o tũsembany'a. Lakini Agnes, vano ve ĩkũlyo ndamina ndokũlĩtye nũndũ ti yakwa, nake totũmĩwa nĩ mũndũ. Embĩa, kũlya Agnes, nthĩnĩ wa savalĩ ya wini, tweteelete kyaũ kuma vala wĩ? Nĩtwamwona oyu, nĩtwona she's a worshipper, nĩtwona mbathi syake YouTube, we will follow. Nĩ kyaũ kĩngĩ tweteelete kana we nũnoie? Ah, nye ndinanoa, nĩndĩ nambĩa. Yeah, nĩndĩ nambĩa. So, nenda mweteele worship mbingĩ. Na pia nĩngũthi kwina Kĩkamba pia. Oh. Wĩsĩ yu ninĩte Kĩsũngũ kingĩ, ngaina Kĩswaili kingĩ. Na ti ati kwĩthĩa sya Kĩkamba syĩvo. Syo vaa, syũswĩtwe mwĩta. Yes. No kwĩvanga, nende kwĩvanga nĩ record. So, expect worship mbingĩ, kũthaitha kwingĩ, na kũthi na mbee kũmantha Ngai kwa kũthaitha. Yeah, na vena mbathi ingĩ iteelye syĩkati sitanamba kũlika kwa YouTube. Vena Wema na Fadhili Zako. Hiyo iko moto. Hey! Yes. Sana. More fire! Hey! Hizo ndio kali zile zimebaki. We. Kuna Ninakuabudu. Yes. Ũsu no kwatie na kinya the stage. Na kinya the ngalini. Nendete studio kurecord. Hiyo wimbo ilikuja saa hiyo. Na nalikile studio nĩ wini. Pe mũndũ actually na yangu urecord wa mbee. Embea ngũkũlya ũtungi wa mbathi syaku no. Kũtũngĩwa? Ĩ, kũtũngĩwa. Kũtũnga nĩ kwĩkana. Composition. Ti kũcompose. Yes. Ni mimi. Oh, you do it yourself? Yeah, yeah. Wow. Ni mimi. Ni mimi. Yeah, ona ngwĩ. Onake nĩ mwini nũkwĩsa o record syake. Yeah, so nye nditũngĩwa nĩ mũndũ. Ona ndiandĩkaa. Ndiandĩkaa. Wow. Ndiandĩkaa. Nikienda tu studio hivi, kile Mungu amesema niimbe, hicho ndicho naimba. Ndiandĩkaa. Nimechukua kitabu, nimejaribu, ikanishindikana, nikatupa. Na inametea hivyo. Like, you don't prepare your song like, nĩ wathi kwa producer lo kwĩa, kwa nyanone kiwandikite. Ah, okay, nye nenda Jawabu. Na Jawabu ndangũlya naandĩkĩte va. Aĩle ũngũlya wathi nĩ wĩva, wambĩa na wĩva, ngamwinĩa wathi. Tũkekĩa beat na tũkasonga na mbee. Yu vu vangĩ syĩkaa kũka na Veva Mũtheu. Wow. Ĩĩ, nye ve ũmwe naandĩka. Kĩngĩ twĩkaa nĩ, nakwata ki, we come and share. Nĩ record. Like, We Love You, Lord. Nilipata nikitoka kuhubiri somewhere. Yeah. So nika Kwata vanasya mũndũ wa Ngai. Kidogo. Aweka tete ta volume kiasi. Oh, wow. So, yeah. I got it. Nikairecord nikirudi job. Yeah, ndio kwa job tukafika. Aplay. Akaisikiza, then from there abinga, twainomba. Twa prepare kila andũ kitu. Ba mũtomo monthe bakũnĩte simũ mendo mũtavie mamwe nĩ TV. Nĩ sawa mo makũnĩa mũmala kĩseveni, oyu nĩ makwa. Then after that, yes, you took a land, you to polish that key. Yes. And then it came with, "We Love You, God." Wow. Yes, that song. Yes, that song. So, ona kwina wĩve ũndũ mũtetheasya kũmbany'a wathi? Ĩĩ. Together. Ito yu ila si vo yu. So this is not your ministry? This is your ministry. It is our ministry. Yes. Wow. Yeah. You can compose a song. Sio mwenye Ngai nende ndisi ũcompose wa wathi, lakini no sawa. Mũkekala nthĩ mwatũngana, mwenda studio ĩmwe. No, this one she went alone. Ĩ, nendie nĩ weka na record, lakini yu pendila yu tũkũtendete ĩmwe, ĩ. Ũmwe vu twĩna, po we pamoja ndanambĩte uma. Pati wona hata wia. Lakini we yu ambĩĩe tene, nũndũ I remember twatwaana 2009. Nĩwathaũkaa keyboard kanisani. So, ni yeye alikuwa anakaa na keyboard kwa nyumba. Nũndũ kanisa yeye namba kwakwa nesa. Yes. So, service yathela yenũkaa na keyboard. Nakwa ne wa praise and worship. So, akifika pale kwa nyumba, anashika keyboard, anashika, unasikia ameanza kuimba. Ai mwana aso keyboard. Embea usuni wathi wako. Na mawanda mna keyboard matalala sia. Ai wako cho kuna keyboard ya sasa mtu asa baya madhabahu na huyu tunaweza saidiana hii huduma ya uimbaji. Yeah, but when you, okay, nda record. You after you nalika in you, now he is very ready, anasikia. Sasa tutaunganisha. Amen. Tutaenda pamoja. Okay. Yeah. So this is our family ministry. Yeah, we are praying God. It is a family thing. Ũndũ andũ business nĩ family business. Yes. This is a family ministry. Yeah. Wow. Ĩĩ, na nĩwĩsĩ kũla kwĩna priest maũndũ maikalaa na is the priest. So kũla mwokilia wongo mũkũũ, I am the priest. Syoka syoka. Wow, Agnes, yeah. Mimi nakutakia kila laheri. Nenda mũndũ wĩ Kyalo ũtũnenge your parting shot kana your last words, then naku Agnes ũtũtavye kũla tũtonya kũkwatya in case we want to watch your songs. Twĩsĩ wĩkĩte mbathi syaku kũ, twĩsĩ twakwenda makanisanĩ kwitũ, tũtonya kũkwata ata? We start with you. My parting shot nĩ kana mũndũ wĩ vaa mũsyĩ that nũkwenda kwina, this is doable. Wow. Inawezekana. Amen. Kĩla kĩmwe must katika prayers. And you do a lot of practice. Ti vala andũ wenda wini, wenda kwa wini. Wenda ũtakitali, wenda sipitali kana college. So ethĩwa wĩna kĩndũ kĩ nthĩnĩ waku kua kĩkũthĩny'a. Lika kũla mbathi sikwinwa. Lika kanisanĩ. Serve God first and God will serve you. Amen. Yes. So ako pale, ajitoe kwa Mungu. Nene na mũika wĩ vaya mũsyĩ ũtũsyaisye, ũtanatwana, ũtanatwawa, makwona nalika ũtwaĩnĩ, ndiũngamya ministry, so I want to run alone. Ma encourage because they think that it is so hard for them. Wĩ vu mũsyĩ na ũkwenda ũlika hudumanĩ ya kwina, maybe tũnamba ũtwawa kana wĩ mũtwae kana maybe engine ĩvĩtũkie already wĩ mũtwae. It is possible at any stage of life. No kwĩimĩlwa kwĩ Ngai kwĩnengane we mwene, na Ngai ainengane kwaku. Nĩ with desires of our heart. So once you serve God, then he serves you back. And he knows where we are going. Yes. Wow. Parting shot, Agnes? Kyakwa nĩndomwĩa nĩ mũvea nũndũ wa kũtũnenga mwanya ũno, twĩtũngĩa Kyeni mũvea nũndũ wa kũtwĩta na kũthitha namwe katika kĩthaitho kya kalumbĩta. Kĩngĩ nasya kana kũvika vu nĩ Ngai, na vai ũndũ ũtatonyekana kwa Ngai. Mbivilia ĩtũkũlya, nĩ kyaũ kyũmũ na Ngai witũ? Vai kĩndũ kĩemete Ngai. Kwoou nenda kwasya kana ethĩwa ve mũndũ wĩ vu kwenda kwina, wĩthĩte ũkina mbathi syaku na nũtũlĩkĩte ngoo, ndũkatũlĩke ngoo, na mbĩĩ nĩ mũnini, na Mungu akafikisha wakati wake. Ĩvinda ya Ngai yaanĩa, utaenda kufanya kile unatamania kufanya. Amen. Kĩla kĩngĩ nĩthaithaa JCC Mũtomo. Nĩnamakethya o na kũu yu nĩsĩ me kanisanĩ. Nawasalimia wote, ni wengi. Nĩmew'a. Ma friends monthe ma Mũtomo. Pastor wakwa, Pastor Jeremiah Matia, na mũka wake Zipora Matia. Nawasalimu katika jina la Yesu na family yenyu. Na wana JCC wote, andũ ma Mũtomo monthe, makanisa monthe ma Mũtomo nimewatambua. Ngai amũathime mũno nũndũ wa kũtũsupport mboyanĩ na ndeto ila mũtũnengae. Kĩngĩ nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa vala Ngai watũvikya. Wenda ũkwata mbathi syakwa wĩthi kwa YouTube, wandĩka Agnes Kyalo. Utaona nyimbo zile nimeweka hapo kwa usearch Agnes Kyalo kwa YouTube. FB pia nimejiita Agnes Kyalo, Instagram ni Agnes Kyalo, kila mahali ni Agnes Kyalo. Pia vena Skiza Tunes. Skiza ya mbee, wĩthi wandĩke star ya wathi 8. Wĩva? Faithful God. Ĩka ndilikane. 6382001. 6382001. Ũtũchanganyĩtye. Okay, wandĩka star, ũtũma message kwa 811. 811, wandĩke 6382001. Ũsu nĩ wathi ũmwe. Ũngĩ watĩĩa ũu, 6382002, 6382004, ũtheanĩtye ũu. Kũu code nĩ 638. Ĩĩ. Na 200 wendetwe. One, two, three. Yeah, up to six. Okay. Nũndũ katika album yakwa nĩkĩte mbathi thanthatũ. But ila syĩ kwa YouTube nĩ inya so far. Ilĩ nĩsyũkĩte. Yeah. Wow. Asante. Wĩna ũndũ ũngĩ wa kwasya? Nasya ata, nĩtũngĩe o Ngai mũvea. I'm so happy, nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũnene wake. Na nĩvoya atũnenge kwĩnyivya. Challenges ila syĩvo na maũndũ ala mevo katika safari ya wini. Ngai atũsindithye. Atwĩkĩe vinya. Atwĩkĩe vinya. Nũndũ ũũ nĩ mwaka wa kũthi na mbee. Amen. Twĩkĩĩte Ngai tutaenda mbele. Amen. Atatubeba, hiyo neema yake itatubeba na tutasonga mbele. Asante. Wow. Nĩnakethya inyia wakwa e Mũtomo. Mũkai Mũsyoka, my sisters, Betty, Jane, Mweni na brother yangu anaitwa Kyalo. Na ala angĩ aingĩ, niko na mabrothers wengi, in-laws wote nawasalimu. Na syana syakwa syĩ vaa mũsyĩ. Mami nokethya wĩ vaa Nairobi. Nenda ũkethya Ana Kavindu Kitili. That is my mom. Loving mom. Our mom. Our mom is here. Na Pius Na Kitili. Dad. Kitili, nani my dad. Wow. This Our dad. Our dad. Remind him he's not his dad. Halafu sijasahau nasalimia Jawabu. Jawabu Studio. Wako sawa. Ni nyinyi mmenifikisha hapa kwa kunisaidia kuniwekea beats, shooting nilifanya kule. Yes. Yeah. Sawa. Nawatambua. Asante, asante sana. Naona vamwe ndo kumbea Tionde nikiwa Mutonga Kitui County. Tuned from Ukunda, what an inspirational song. Congratulations to my friend and brother Felix Kyalo and his wife Agnes. I'm proud of them. Nyie nĩtawa Honorable Tobias Wambua, MCA wetelete Ikanga, Kyatune Ward. Classmate wake. Mheshimiwa, twakutambua tafadhali, masaa mathi kũka, ũtũnenge kathangasya tũisa kũkũna mũnuka. Mũndũ wĩ Maggie Mũtũngi wasya tuned in from Umoja Inako. Congratulations, Agnes and Kyalo. Wasalimie sana. Ũsu wĩtwa Patrick Mutie Musimba. Wow, naona message zenu zinaendelea tu kusimin. Andũ mendee na kũmwonia wendo, wendo kabisa, kabisa. Mewe maimwenda, mewe maimũ love, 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 love. Yes. Okay, Sister Faith pamoja, Makueni tuko locked, asante sana. Okay, watching from Kitengela. Faith, say hi to your guests, wamesalimika. Ukunda Kwale, tũkũkwete nesa vyũ, ngethesye mamu mũno. Okay, nĩwambĩĩe ũtwĩka mamu andũ. Pokea. Amen. Sawa, sawa, mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV, keka ngũtũngĩe mũvea wa mwanya we, nĩ kwondũ wa kũendeea kũtambany'a nakwa kwambĩĩa vala nambĩĩie kĩthaitho, vaĩ mwendonĩ wa saa 12, saa ũũ ũtialĩte ndatĩka kauta, nginya ũyu mwendonĩ wa saa 4 na ndatĩka 20. Nenda nĩtũngĩe mũvea wa mwanya kwa pastor ũla wooka na kũneena naitũ kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, atũthuthya na atwĩkĩa vinya. Ndũngĩe mũvea nĩ kwondũ wa Agnes Kyalo na mũũme wake Felix Kyalo, nũndũ wa kwĩyumya na kĩthito kĩnene kuma Mũtomo kũka kũvika Ilovi, nĩ kenda tũvikĩe kwĩthĩa namo kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Yes, ndũngĩe producers makwa mũvea mũndũ wĩ Kate Maive, na my camera lady mũndũ wĩ Rose Kesi. Mungu awabariki sana. Ngai namwathime na akĩmwĩka nesa na akĩmũsũvĩa wikinĩ w'onthe. Mũsyaĩĩsya wakwa wĩ, you are so important. Wĩ mũndũ wa vata mũno. Ngai nakwathime. Ĩthĩa na mũthenya mũseo. Ĩthĩa na ũthaithi wa kĩsyũa kabisa, kabisa. Wĩthĩa nakwa Faith wa Mũlei nthĩnĩ wa kĩthaitho. Nenda kũtia andũ aa maitũminĩa nĩ kwĩthĩla nĩ wamwe maenda mũno. Kwoou vau nĩvo tũkwĩkĩa ngithyo kĩlungu kitũ kya kĩthaitho. Till next time, same time, same place, by God's grace. Bye, bye. Bye. Jawabu Studios. Kuabudu Yesu Kristo. Yesu ni kuabudu. Oh, na kuabudu Bwana. Yesu ni kuabudu. Peke yako Bwana. Yesu ni peke yako Bwana. Oh. Wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane. Wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane. Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu, Yesu nakuabudu. Nimekuja mbele zako. Nimekuja. Yesu nikuabudu. Nimekuja jinsi nilivyo, Bwana. Nimekuja mbele zako. Mbele zako, Bwana. Yesu nikuabudu. Nikuabudu, Yesu. Yesu nikuabudu. Nikuabudu, Bwana wangu. Yesu nikuabudu. Peke yako Bwana. Yesu ni peke yako. Peke yako Bwana. Yesu ni. Hey, haleluya, Bwana wangu. Hey, glory, glory. Uweponi mwako Bwana pana uzima, pana baraka, pana amani. Tunanyenyekea mbele zako. Pokea ibada zetu na sifa. Hey! Yes. Glory to Jesus. Uliumba vyote ili vikutukuze. Uliumba vyote ili vikutukuze. Yesu twakuabudu. Yesu twakuabudu. Yesu twakuabudu. Yesu twakuabudu. Twakuabudu Bwana. Nimekuja mbele zako. Mbele zako. Yesu nikuabudu. Mbele zako Bwana. Nimekuja mbele zako. Mbele zako Bwana. Yesu nikuabudu. Hey, peke yako Bwana. Yesu nikuabudu. Mahazuka tayara. Yesu nikuabudu. Yesu wangu nakuabudu Bwana. Yesu nikuabudu. Hey, nikuabudu Yesu wangu. Yesu ni. Yesu wangu. Wewe ni Mungu wa vyote, Yesu nakuinua. Wewe ni Mungu wa yote, Yesu nakuinua. Yesu nakuabudu. Yesu nakuabudu. Yesu, ninakuabudu Bwana, peke yako tu ninakuabudu Bwana. Nimekuja mbele zako. Mbele zako Bwana. Yesu nikuabudu. Bwana wa milele. Nimekuja mbele zako. Mbele zako Bwana. Yesu nikuabudu. Yesu nikuabudu. Hey, Yesu wangu. Yesu ni